Tempu badak ekipa SEATOU sei halo eviksaun iha área Tasi Tolu, molok Amu Papa mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites ba jornalista sira, sesta-feira loron 21 fulan Juñu tinan 2024 iha Tasi Tolu, Dili. Governante Germano rekoñese atividade eviksaun iha kapitál Dili malirin uitoan durante ne'e, maibé la'ós para, tanba SEATOU tenke bá mós munisípiu sira hodi hala'o servisu iha baze. No iha semana hirak liubá, SEATOU bá iha munisípiu Aileu, Ainaro, Manufahi inklui Baucau, hodi fó motivasaun no oinsá mak komunidade sira iha munisípiu hirak ne'e bele kuidadu lixu no labele husik livre animál sira iha espasu públiku. Portantu, atividade eviksaun ne'ebé durante ne'e ekipa SEATOU halo iha sidade laran, la iha interese ba partidu A ka B, maibé halo servisu hodi serví povu Timor-Leste, no ema hotu tenke hakruuk ba lei ne'ebé vigór. Governu nia direitu hotu la iha, buat hotu ita-nian de'it. Bainhira maka bele halo eviksaun ba Tasi Tolu ne'e? Iha tempu badak ita. Antes ke Santu Padre mai ita tenke hadi'a sidade Tasi Tolu. Tasi Tolu parte ne'e antes ke Santu Padre mai tenke hadi'a. Hadi'a para depois ita hotu-hotu tenke haree ambiente ne'e kabeer, murak ba ema hotu-hotu nia matan. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.